Ôte, autre. C'èst pou in ôte djoû. C'est pour un autre jour. Ôtoû, autour. I lî toûne ôtoû dispûs lontins. Il lui tourne autour depuis longtemps. Ôtrumint, autrement. Dji m' va l' prinde ôtrumint. Je vais le prendre autrement. Fusik, fusil. Il a acheté in nouvia fusik. Il a acheté un nouveau fusil. Fwêre, foire. I va djouwer su l' fwêre. Il va jouer sur la foire. Wôte futéye, bourgeoisie. I fét pârtîye dèl wôte futéye. Il fait partie de la bourgeoisie. Guèrlot, grelot. Èl Djile fét soner sès guèrlots. Le Gille fait sonner ses grelots. Fwêrtî, un forain. I gn-a dès fwêrtîs dissus l' place. Il y a des forains sur la place. Frochî, froisser. Èle va frochî s' nouve cote. Elle va froisser sa nouvelle robe. Fromint, froment. Èl fromint èst dèdja cût. Le froment est déjà cuit.